ຈອດກ່ອນ ຈອດກ່ອນ ຈອດກ່ອນ. ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. ຂາຍຫຍັງ ຂາຍຫຍັງນີ້? ມັນເຜົາ. ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນເຜົາ. ໂອ້ ເນາະ ເປັນຮູບເປັນໂຮບ. ເອົາ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ ເບິ່ງ ພໍ່ລຸງຊິຊື້ຊ່ອຍ. ເນາະ ຫາມາໄດ້ທາງໃດລູກ? ບ້ານຫ້ວຍລົວໃນ. ບ້ານຫ້ວຍລົວໃນ. ໂອ້ຍ ໄກບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໄກເດີ. ຂ້າມຫ້ວຍບໍ່? 10 ພັນເນາະ ພີ່ນ້ອງ ນ້ອຍໆໜຶ່ງ. ສົມມຸດວ່າໄປແລ້ວເພິ່ນຕໍ່ນີ້ ຊຸມເຈົ້າຊິລົດຢູ່ເພິ່ນຢູ່ບໍ່? ເພິ່ນຊິລົດໄດ້ຢູ່ບໍ່? ບໍ່ລູກ ລົດໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ໂດຍ. ຂາຍ 10 ພັນຢ່າງດຽວ. ໂດຍ. ໂອ້ ເນາະ ໃຈແຂງແທ້ເຈົ້າເນາະ. ບໍ່ລົດໃຫ້ລາວບ່າວບໍ່? ລົດບໍ່? ບໍ່ລົດ. ຊື່ນີ້ໄດ໋ ເຈົ້າຄືໃຈແຂງແທ້. ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? ຊື່ກະເບື້ອງ. ຮະ? ກະເບື້ອງ. ກະເບື້ອງ? ໂດຍ. ກະເບື້ອງອັນເພິ່ນມຸງເຮືອນນີ້ບໍ່? ຫົກຖົງ. ຫົກຖົງເນາະ. ຫົກຖົງຂອງເຈົ້າ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນເອື້ອຍຊື່ແນວໃດກໍເຈົ້າ? ເຈີດ. ເຈີດ. ໂດຍ. ບິນເຈີດໄປນີ້ບໍ່? ລົດໃຫຍ່ຊ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຽງແກລັງສະໜັ່ນຫວັ່ນໄຫວ. ເນາະ ມອງມາທາງນີ້ ເພາະວ່າອຸ້ມຄຸ້ມ ອຸ້ມຄຸ້ມມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປາດໂທ້ ເສັ້ນທາງອັນຍາວໄກ ໜາວເຍືອກເຍືອກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວຈັນຢູ່ທີ່ຊາຍແດນເດີ ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຢູ່ຊາຍແດນຫວຽດນາມ ຫ່າງຈາກເຮົາໄປອີກບໍ່ກີ່ກິໂລ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຮອດຊາຍແດນແລ້ວວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ສັງເກດເຫັນ ຄອບຄົວໜຶ່ງບໍ່ ຫຼືວ່າຊາວບ້ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນພາກັນຫາບອີ່ຫຍັງເນາະ ອີ່ຫຼ້າເອີຍ. ລະວັງລົດເດີລູກເດີ ຍ່າງຫິມໆແດ່. ພາກັນຫາບອີ່ຫຍັງເນາະ ອັນນີ້ເນາະ. ຈອດກ່ອນ ຈອດກ່ອນ ຈອດກ່ອນ. ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. ຂາຍຫຍັງ ຂາຍຫຍັງນີ້? ມັນເຜົາ. ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນເຜົາ. ໂອ້ ເນາະ ເປັນຮູບເປັນໂຮບ. ເອົາ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ ເບິ່ງ ພໍ່ລຸງຊິຊື້ຊ່ອຍເນາະ. ຫາມາໄດ້ທາງໃດລູກ? ບ້ານຫ້ວຍລົວໃນ. ບ້ານຫ້ວຍລົວໃນ. ໂອ້ຍ ໄກບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໄກເດີ. ຂ້າມຫ້ວຍບໍ່? ໃຜ ລູກເບິດບໍ່ອັນນີ້ ຫຼືວ່າໃຜນີ້? ຫຼານສອງຄົນນີ້ ລູກສອງຄົນ ລູກສອງຄົນນີ້ ອັນນີ້ຫຼານ. ໂດຍ. ໂອ້ ລະວັງລົດຢຽບເດີ. ເພິ່ນມາຊື້ຫຍັງບາດນີ້? ໂອ້ຍ ຢ້ານລົດເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ມາພີ້ ມາພີ້ ເຂົ້າມາໃນພີ້ ມາ ມາ. ຢ້ານລົດຢຽບ ຢ້ານລົດອັນນັ້ນສຸຍ. ເອົາ ເພິ່ນຢາກຊື້ບໍ່? ຊື້ຊ່ອຍບໍ່? ເອົາ ຊື້ຊ່ອຍເລີຍ ຊື້ຊ່ອຍເລີຍ. ພີ່ນ້ອງເນາະ ໝູເກາະມາແລ້ວນີ້ເຈ້. ອັນດຽວເຕົາ. ມີອີ່ຫຍັງແດ່ເດ້ອັນນີ້ເນາະ? ນີ້ລະ ຂອງເຈົ້າມີຫຍັງແດ່? ມັນເຜົາກັບໜໍ່ໄມ້. ຂອງເຈົ້າມີມັນເຜົາບໍ່ລູກ? ເບິ່ງຫັ້ນ ອັນນີ້ເທົ່າໃດລູກ ອັນນີ້? 10 10 ພັນ. ຫົວ 10 ພັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ອັນໃດຈຸກ 10 ພັນເນາະ. ອ້າໂທ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງຫັ້ນເບິ່ງເນາະ ມີຈັກອັນ ມີຈັກຫົວອັນນີ້ຢູ່ນີ້? ຈັກບໍ່ຮູ້ ຂ້ອຍບໍ່ນັບ. ບໍ່ໄດ້ນັບບໍ່? ເບິ່ງເດີ ອັນນີ້ 10 ພັນເນາະ. ໂດຍ. 10 20 30. ໂອ້ ມັນໝົດເປັນລ້ານບໍ່ພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ເນາະ? ມັນພໍນີ້ແພງເນາະ. ອັນນີ້ 10 ພັນ. ອັນນີ້ເຈົ້າປູກເອງບໍ່ລູກ? ໂອ້ ປູກເອງ. 30 40 50 60 70 ເນາະ. 70 80 90. ໂອ້ ໝົດເປັນລ້ານນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາເງິນມາແຕ່ໃສເດ້ ຊື້ຊ່ອຍອີ່ຫຼ້າເອີຍ ບາດນີ້. ຄຳລະເວົ້າຊື້ຊ່ອຍບໍ່ເບິດນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ຊິຫາໄປຂາຍໃສລູກ? ຮະ? ເລາະໄປທາງຮອດຊາຍແດນພຸ້ນບໍ່? ສານ. ແຖວບ້ານຫ້ວຍສານນີ້ ແຖວອັນນີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິ່ງ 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 ດາວບ່າວຊິຊື້ຊ່ອຍແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຢາກໄດ້ໜໍ່ໄມ້ນີ້ເດ້. ເນາະ ເອົາໜໍ່ໄມ້ມາ ໜໍ່ໄມ້ປົດອອກມາ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນີ້ເທົ່າໃດ? 10 10 ຄືກັນ. ໂດຍ ໂອ້ ມີແຕ່ແນວ 10 ເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ມີຫຍັງອັນນີ້? ຂີງ. ຂີງກໍ 10 ບໍ່? 10 ຄືກັນເບິດເລີຍ. ອັນໝາກຖົ່ວແຫຼເດ້? 10 10 ອັນນີ້ກໍ 10 ຄືກັນ. ໂດຍ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ແນວ 10 10 ເນາະ. ໂທ້ ຈັກມຸງຈັກມັນອີ່ຫຍັງກໍມີຄົບເບິດເລີຍ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ໄດ້ຂາຍຈັກຖົງແລ້ວມື້ນີ້? ຮະ ຍັງບໍ່ໄດ້ຂາຍ? ຍັງບໍ່ໄດ້ຂາຍ. ໂອ້ ໂທ້ເນາະ ກະຊິເບິດຢູ່ບໍ່ເອື້ອຍ ໄປຂາຍນີ້ເບິດບໍ່? ໂອ້ຍ ໝົດແລ້ວລູກເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ ເອົາເມືອແລ້ວ. ແລ້ວຄັນບໍ່ເບິດນີ້ເອົາເມືອ. ອັນນີ້ນີ້ 10 ພັນເນາະ ພີ່ນ້ອງ ນ້ອຍໆໜຶ່ງ. ສົມມຸດວ່າໄປແລ້ວເພິ່ນຕໍ່ນີ້ ຊຸມເຈົ້າຊິລົດຢູ່ເພິ່ນຢູ່ບໍ່? ເພິ່ນຊິລົດໄດ້ຢູ່ບໍ່? ບໍ່ລູກ ລົດໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ໂດຍ. ຂາຍ 10 ພັນຢ່າງດຽວ. ໂດຍ ໂອ້ ເນາະ ໃຈແຂງແທ້ເຈົ້າເນາະ. ບໍ່ລົດໃຫ້ລາວບ່າວບໍ່? ລົດບໍ່? ບໍ່ ບໍ່ລົດ. ຊື່ນີ້ໄດ໋ ເຈົ້າຄືໃຈແຂງແທ້. ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? ຊື່ກະເບື້ອງ. ຮະ? ກະເບື້ອງ. ກະເບື້ອງ? ໂດຍ. ກະເບື້ອງອັນເພິ່ນມຸງເຮືອນນີ້ບໍ່? ຫຶ? ຊື່ກະເບື້ອງ. ຈັກປີແລ້ວລູກ ຈັກປີແລ້ວ? 9 ປີ. 9 ປີແລ້ວ. ໂດຍ. ນ້ອງກະເບື້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າເຂົ້າໂຮງຮຽນບໍ່? ເຂົ້າ. ປໍໃດແລ້ວ? ປໍ 4. ໂອ້ ຊິແມ່ນຫາເງິນຮຽນບໍ່ນີ້? ໂດຍ. ໂອ້ ໂອ້ ກະສະໜັບສະໜູນນ້ອງເພິ່ນຢູ່ເດ້ຊັ້ນນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນ້ອງເພິ່ນບໍ່ລົດເນາະ ກະເບື້ອງ ນ້ອງກະເບື້ອງບໍ່ລົດ. ເອົາ ດຽວຊິຊື້ຊ່ອຍເດີ ດຽວຖາມເບິ່ງກ່ອນ ດຽວຊື້ຊ່ອຍ. ນີ້ຂອງອີ່ຫຼ້າເພິ່ນກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂາຍເບິດນີ້ຊິຊື້ຫຍັງ? ເອົາເງິນໄປເຮັດຫຍັງ? ຊື້ຂະໜົມ ແລ້ວກໍຊື້ຊົງເສື້ອ. ຊື້ຊົງເສື້ອໃສ່. ໂດຍ ມັນໜາວເນາະ. ໂດຍ. ໄດ້ເສື້ອໃໝ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າຍເນາະ ຜູ້ນີ້ເດ້ ຜູ້ນີ້ຈັກອັນຂອງເຈົ້າລູກ? ເບິ່ງຢູ່ ມີຈັກຖົງ ຈັກຖົງ? 10 ຖົງ. 10 ຖົງ. ລວມທັງນີ້ນຳບໍ່? ໂດຍ. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ກໍ 10 ກວ່າ ນັ້ນກໍ 20 ແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ຫຼາຍເດ້ນີ້ ຊິມີເງິນຊື້ຊ່ອຍນ້ອງເພິ່ນຢູ່ບໍ່ເດ້ບາດນີ້? ຕາຍຄັກ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາ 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 ດຽວຊິຊື້ຊ່ອຍອັນນ້ອງຜູ້ນີ້ກ່ອນ. ເອົາ ນັບເບິ່ງລູກຂອງເຈົ້າ ນັບໄວ້ເດີ ນັບແລ້ວຈື່ໄວ້ເດີ. ດຽວລະວ່າຊິຊື້ຊ່ອຍ ເອົາ ເຈົ້າລອງນັບເບິ່ງຂອງເຈົ້າເນາະ ຂອງຜູ້ນີ້ 10. ໂດຍ. 10 ນີ້ຮອດໃສ ຮອດໃສ? ນັ້ນຂະລະບໍ່ ໂດຍ. ນີ້ອັນນີ້ 10 ເນາະ. ຂອງຜູ້ນີ້ລົດບໍ່ ລົດບໍ່ ລົດໄດ້ບໍ່? ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ ຄືລົດບໍ່ໄດ້. ຊື່ຫຍັງເຈົ້າລູກ? ຊື່ນາງເທືອງ. ເທືອງ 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 ໂອ້ ນາງເທືອງ ນ້ອງເທືອງເນາະ. ໂດຍ ນ້ອງອາເທືອງ ອາເທືອງ ລູກເຈົ້າບໍ່? ໂອ້. ມານຳກັນເນາະ ຜູ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊື້ໜໍ່ໄມ້ນີ້ກໍບາງເທື່ອຊິໄດ້ກັບບ້ານໄປຈັກດອກມື້ແລງເນາະ ຊິກັບກະທັນຫັນໄປຈັກ ອັນນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ. ເທົ່າໃດ? ມັນເທົ່າເຈັດຖົງ ເຈັດມັດ. ເຈັດມັດ. ໂດຍ ແປດ ເກົ້າເນາະ. 90 ຂອງເຈົ້າ ຜູ້ນີ້ແສນໜຶ່ງ. ອໍ ໂດນເບິດຫຼາຍເດ້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ດຽວຊິຊື້ຊ່ອຍເດີ. ຂອງນ້ອງນ້ອຍເດ້ ລູກເດ້ ຈັກອັນຂອງເຈົ້າລູກ? ສີ່ຖົງ. ສົມມຸດວ່າຄົນຂາຍແບບນີ້ນີ້ ເງິນນີ້ເອົາຂອງໃຜຂອງມັນບໍ່? ຂອງໃຜຂອງມັນ. ລູກເຮົາກໍລູກຫັ້ນລະ. ແມ່ເພິ່ນກໍແມ່ ລູກນີ້ຄືເພິ່ນຂາຍໄດ້ນີ້ຂອງລາວ. ຄັນແມ່ຂາຍໄດ້ກໍຂອງແມ່. ໂດຍ. ຫ້ວຍເນາະ. ໂອ້ ມີສິນຄ້າແຕ່ນ້ອຍແທ້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ຄ້າໄດ້ຂາຍເບິດແລ້ວ. ເກັ່ງໆໆໆເນາະ. ຜູ້ທີສີ່ ຂອງນ້ອງລູກເດ້ ຂອງລູກເດ້. ລູກ ນັບເບິ່ງຢູ່ລູກ ນັບເບິ່ງຢູ່ ວ່າຊິຊື້ຊ່ອຍເບິດ ບໍ່ຕ້ອງຫາບໄປທາງອື່ນກໍໄດ້ ມາເນາະ. ອັນນີ້ເຈັດເນາະ. ອໍ ອັນຂິງ ຂິງ ເອົາມາປູກເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາມາປູກ. ເອົາ ຊື້ຊ່ອຍ ຊິເໝົາຊ່ອຍເດີ. ເກັບໃສ່ຖົງໂລດລູກ ເນມຈື່ຂອງຕົວເອງເດີ. ໂອ້ ຂອງຜູ້ເປັນແມ່ນີ້ບໍ່ຊື້ຊ່ອຍເປັນຫຍັງນີ້ເນາະ. ຊື້ຊ່ອຍລູກຫຼາຍເດ້. ໂດຍ. ເອົາ ຖອດອອກມາ ອອກມາ ດຽວຊື້ຊ່ອຍເບິດຫັ້ນແຫຼະ. ເອົາມາ ມາລວມເບິ່ງ ລວມເບິ່ງເນາະ. ໄປແຕ່ລະຮອບນີ້ເບິດບໍ່ເອື້ອຍ? ເບິດບໍ່? ຍັງບໍ່ໝົດ. ລາງເທື່ອກໍໄດ້ຫາບເມືອເນາະ. ຫົກຖົງ. ຫົກຖົງເນາະ. ຫົກຖົງຂອງເຈົ້າ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນເອື້ອຍຊື່ແນວໃດກໍເຈົ້າ? ເຈີດ. ເຈີດ. ໂດຍ. ບິນເຈີດໄປນີ້ບໍ່? ເຈີດໃຫ້ກ່ອນ ອັນນັ້ນແລ້ວ ເຈີດກິນໄກ່ກິນຫຍັງນີ້ເນາະ. ເຈີດ ຈັກປີແລ້ວເອື້ອຍ? 35. 35 ປີ. ໂດຍ ລູກຈັກຄົນບັດນີ້? ຫ້າ ເສຍຜູ້ໜຶ່ງ ເສຍຜູ້ຊາຍ. ຫ້າຄົນເລີຍ. ຍັງແຕ່ຫ້າຄົນຜູ້ຍິງນັ້ນລະ. 35 ປີ ລູກຫ້າຄົນແຫຼະ. ໂດຍ. ເອົາຜົວແຕ່ຈັກປີນີ້? ເອົາຜົວແຕ່ 17 ປີລະ. ຈາກນັ້ນມາກໍປ່ອຍເອົາລູກເລີຍເນາະ. ໂດຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜົວເດ້ ຜົວເພິ່ນເຮັດຫຍັງຢູ່ເຮືອນ? ຜົວເຮັດສວນ. ເຮັດສວນ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖາມເພິ່ນເອົາເອງ. ເນາະ ເອົາ ຊິຊື້ຊ່ອຍເດີມື້ນີ້ເດີເນາະ. ເບິດແລ້ວ ພາກັນຊິໄປຊື້ຫຍັງຕໍ່? ຊິໄປເອົາຫຍັງບໍ່? ເອົາຫຍັງ? ເມືອແຫຼະ. ເມືອເນາະ. ໂດຍ. ເອົາ ໃສ່ຖົງ ໃສ່ຖົງ ໃສ່ມາເນາະ. ເປັນອັນນັ້ນກ່ອນ ສາບານນີ້ ເບິ່ງ ດຽວຊິຈ່າຍໃຫ້ທີລະຄົນເດີ. ເບິ່ງ ອັນຂອງເອື້ອຍເຈີດເພິ່ນກ່ອນເນາະ ເອື້ອຍເຈີດເນາະ ເຈີດພຸ້ນເຈີດພີ້ 60 ຂອງເຈົ້າເນາະເອື້ອຍເນາະ. ໂດຍ 60 ອັນນີ້ ອ້າວ ເນາະ ອັນນີ້ເຮົາ ບ່າວຈັນຊື້ຊ່ອຍເດີເນາະ. ອ້າວ ເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະເອື້ອຍເດີ. ຢູ່ດີມີແຮງ ລູກເອີຍ ຂອບໃຈເດີ. ໂດຍໆ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເປັນຫຍັງ ເນາະ ຊ່ອຍກັນ ເຮົາກໍບໍ່ແມ່ນຜູ້ລ່ຳຜູ້ລວຍ ບໍ່ມີເງິນຄືກັນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຫັນແລ້ວກໍຢາກຊ່ອຍເນາະ ເຫັນແລ້ວກໍອົດບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິແນວໃດ ເພາະວ່າເພິ່ນຫາບມາແຕ່ພຸ້ນຍ່າງເນາະ. ຄືບໍ່ຂີ່ລົດເອື້ອຍ? ໂອ້ ລົດບໍ່ມີລູກຫຼານເອີຍ. ເຂົ້າສານ ໄດ້ 2 ໂລ. ໃຫ້ລູກກິນ. ອັນນີ້ນີ້ຊິໄດ້ຢູ່ 2 ໂລເນາະ. ເຂົ້າເດ້ ອັນເອົາຂາຍໄດ້ເດີ ເມືອຊື້ເຂົ້າບໍ່? ເອົາ ໂອເຄ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີເນາະ. ມື້ໜ້າຫາມາຂາຍໃໝ່ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ນີ້ຈັກຖົງ? ເຈັດ. ອໍ ໂຕເບິ່ງ ໂອ້ ລົດພີ່ນ້ອງເນາະ ໂພດອີ່ຫຼີ. ເອົາ ອີ່ຫຼ້າເນາະ ຊື່ແນວໃດເນາະ ຜູ້ງາມໆນີ້? ນາງລະຄອນ. ນາງລາວອນ ນາງລາວອນ. ແກ້ວວອນ ແກ້ວວອນ. ເອົ້າ ຄືຫຼາຍຊື່ແທ້ບາດນີ້ ນາງແກ້ວວອນເນາະ. ໂດຍ ນະລູກເນາະ. ເອີ ເຂົ້າໂຮງຮຽນບໍ່ລູກ? ເຂົ້າໂຮງຮຽນ. ເຈົ້າເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ບໍ່? ເຂົ້າໂຮງຮຽນ ປໍ 1. ຢູ່ ປໍ 1. ເອົາເງິນໄປຊື້ຫຍັງ? ເອົາເງິນໄປຊື້ຫຍັງ? ຊື້ຂະໜົມ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຄົບບໍ່? ນັບເບິ່ງຢູ່ຫັ້ນ ຄົບບໍ່? 70. ເອີ ເນາະ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວເດີ ດຽວຊິໃຫ້ອັນຍຸບຂອງໃຜຂອງມັນເດີ ບາດນີ້ເດີ. ຜູ້ນີ້ໜ້ອຍກວ່າໝູ່ຜູ້ນີ້ເນາະ. ເອີ ໜ້ອຍກວ່າໝູ່ ເບິ່ງຈັກ 40 ຂອງລາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເນາະ 40 ພັນເດີ. ຂອບໃຈເດີ. ຊື່ຫຍັງ? ໂຕຊື່ຫຍັງ? ແຫ້ວ. ຮະ? ແຫ້ວ. ແຫ້ວ. ແຫ້ວໃສ່ໜູນີ້ບໍ່? ເອີ ນາງແຫ້ວ ນາງແຫ້ວເນາະ ແຫ້ວເນາະ. ເອີ ລູກເຈົ້າເນາະ. ໂດຍ. ຄືຊື່ລູກແບບນັ້ນເອື້ອຍ? ຮະ? ຄືຊື່ແຫ້ວ ຊື່ຫອກໄປ? ອາດຈະໄດ້. ເອີ ເປັນຫຍັງຄືເພິ່ນ ຄືຊື່ໃຫ້ເພິ່ນຊື່ແຫ້ວ ເປັນຫຍັງ? ຈັກບໍ່. ແຫ້ວນີ້ແປພາສາລາວແບບເປັນຫຍັງ? ແປວ່າຫຍັງ? ບໍ່ຮູ້. ແຕ່ພາສາລາວເທິງເດ້ຊະ ແຫ້ວນີ້ ແຫ້ວ. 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 ແຫ້ວ ແຫ້ວ ນາງແຫ້ວ ສາພາສາລາວນີ້ຊິເອີ້ນແຫ້ວນີ້ ເພິ່ນເອົາໃສ່ອັນໃດ ແຫ້ວໃສ່ພານ ແຫ້ວໃສ່ກວາງ ແຫ້ວໃສ່ໜູເນາະ ລູກເດີ. ສູ້ໆເດີເນາະ ສູ້ໆ ສູ້ໆ. ໂອ້ຍ ມາເພິ່ນທາງນີ້ ໂອ້ ຫຼາຍເດ້ທາງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເງິນລະບ່າວເບິດໆ ລະເຮັດດີໄດ້ບາດນີ້ໂຕ ລົດໃຫ້ກັນນະແມ່? ບໍ່ລົດບໍ່? ໂດຍ. ອ້າຍ ຈັ່ງໃດລະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເທົ່າໃດລູກ? 10 ຖົງພໍດີ. ເບິ່ງ ໂອ້ ເງິນເບິດເດ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີ. ເບິດເງິນ ຊື້ເປັນລ້ານເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ ບໍ່ຮອດດອກ. ເອົາເບິ່ງ 10 ຖົງແລ້ວວ່າພີ່ນ້ອງ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 ເນາະ. ຊື່ຫຍັງເກາະ? ຊື່ນາງເທືອງ ເທືອງ ອາ ເທືອງເນາະ. ອ້າວ ເນາະ ສູ້ໆເດີ ສູ້ໆເດີລູກເດີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ. ສັກມື້ຊຸມເຈົ້າອາດຊິມີການຂາຍໄດ້ກວ່ານີ້ເນາະ. ດູໝັ່ນຕັ້ງໃຈຮຽນເດີ. ໂຕຮຽນບໍ່? ເອົ້າ ຄືບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນເຂົ້າໂຮງຮຽນ? ເອົານ້ອງ ລາວກໍບໍ່ໄດ້ ລາວກໍບໍ່ເປັນໜັງສືແລ້ວລູກ. ບໍ່ຢາກເຂົ້າບໍ່ໂຮງຮຽນ? ເພິ່ນໃຫ້ເອົານ້ອງເນາະ. ແລ້ວກັນ ບາດບໍ່ໄດ້ຮຽນນຳໝູ່ ໄດ້ຊິຜູ້ເອົາ ຊິທັກມາດິນມາຫາກໍອ່ານບໍ່ເປັນແລ້ວເນາະ. ບໍ່ເປັນຫຍັງເດີເນາະ ຮຽນນຳຄອບນຳຄົວກໍໄດ້ເນາະ. ບາງຄົນນີ້ຄວາມຮູ້ຖ້ວມຕົວ ແຕ່ເອົາຕົວບໍ່ລອດກໍມີໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະນັ້ນແຫຼະ ການເປັນຢູ່ ການໃຊ້ຊີວິດປະຈຳວັນນີ້ ເຮົາເອົາຊີວິດລອດປະຈຳວັນເປັນຍອດດີເນາະ. ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງຮຽນກໍໄດ້ນະລູກເດີ ໂດຍ ເນາະ. ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງນ້ອຍອົກນ້ອຍໃຈເດີ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຜູ້ນີ້ແດ່ບາດນີ້. ເທົ່າໃດກໍລູກ? ເກົ້າ. ຄືເກົ້າເນາະ. ອ້າວ ແມ່ນບໍ່? ນັບບໍ່ໄດ້ໂກງກັນບໍ່? ໂດຍ. ກະເບື້ອງນີ້ຢ່າໂກງເດີ ກະເບື້ອງນີ້ ບໍ່ ກະເບື້ອງໃສ່ເຮືອນ ກະເບື້ອງມຸງເຮືອນ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນລູກເຈົ້າບໍ່? ຫຼານ ລູກເອື້ອຍ. ແມ່ເຈົ້າເປັນຫຍັງຄືເອີ້ນເຈົ້າກະເບື້ອງ? ຮະ? ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້. ເພິ່ນເອີ້ນກະເບື້ອງເນາະ ເພິ່ນຕັ້ງໃຫ້ເນາະ. ນ້ອງກະເບື້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮຽນຈົບມາຢາກເປັນຫຍັງລູກ? ຢາກເປັນຕຳຫຼວດ. ໂອ້ ຢາກເປັນຕຳຫຼວດ? ໂດຍ. ຖ້າຈົບມາຢາກເປັນຕຳຫຼວດ. ໂດຍ. ຊິສູງນຳໝູ່ຢູ່ບໍ່? ເພິ່ນຕຳຫຼວດເພິ່ນຕ້ອງການຄົນສູງເດ້. ມຶງຢືນເບິ່ງຢູ່ ກະຍຶງກະຍຶງເບິ່ງຢູ່. ໂອ້ ສູງເດີເນາະ. ງາມ ງາມ ໂອເຄ ຄືຊິໄດ້ເປັນຢູ່ດອກເນາະ. ຈື່ລະບ່າວນີ້ເດີ ລະບ່າວຊື່ບ່າວຈັນເດີ. ຖ້າເຫັນເປັນຕຳຫຼວດນຳທົ່ງນຳທາງແລ້ວ ກໍປ່ອຍລະບ່າວໄປແດ່ ບໍ່ຕ້ອງຈັບລະບ່າວເດີ. ໂດຍ. ເນາະ ມື້ນີ້ຊື້ຊ່ອຍໂຕເດີ ມື້ນີ້ເດີເນາະ. ໂອ້ ເບິ່ງກ່ອນ ຝົນກໍມາບາດນີ້. ຫ້ວຍ ມັນຊິບໍ່ປຽກບໍ່ເນາະ? ແລ້ວກໍເດັກເກົ້າເນາະ ຂອງເຈົ້າເນາະ. ໂອ້ ຜູ້ນີ້ເປັນຕຳຫຼວດພີ່ນ້ອງ ຜູ້ນີ້ເປັນຕຳຫຼວດນີ້ ເວົ້າເຖິງເລື່ອງຕຳຫຼວດນີ້ ຄວາມຝັນຂອງຂ້ອຍໄດ໋ແຕ່ກີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ. ເປັນຄວາມຝັນຢາກເປັນຕຳຫຼວດ ແລ້ວກໍບໍ່ມີເງິນ ເນາະ ບໍ່ມີເງິນສົ່ງຕົວເອງຮຽນ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເປັນ ລູກເອີຍເນາະ. ສະນັ້ນເຈົ້າຕ້ອງເຮັດຄວາມຝັນອັນວ່າເຈົ້າໃຫ້ເປັນຈິງເດີລູກເດີເນາະ ໃຫ້ເປັນຕຳຫຼວດໃຫ້ໄດ້ເດີ. ລະບ່າວຝາກອັນ ຕໍ່ຍອດນຳ ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫ້ເຈົ້າ 100,000 ເລີຍເດີ. ຜູ້ນີ້ຢາກເປັນຕຳຫຼວດ ຜູ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສູ້ໆເດີເນາະ ຕັ້ງໃຈຮ່ຳໃຈຮຽນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຝົນກໍມາ ບໍ່ໄດ້ມີໝວກມີຫຍັງບໍ່ນີ້? ໂດຍ. ເຮັດຈັ່ງໃດສະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພາກັນອັນນ່າ ຫຍິບອັນນີ້ມາ ສຳລັບຊິໃຊ້ພ້າວເມືອບາດນີ້ເນາະ. ເອົາ ຫິ້ວຂອງໃຜຂອງມັນ ມາ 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 ຫິ້ວມາ ສົ່ງລະບ່າວແດ່ມາເນາະ. ຫິ້ວ ສົ່ງ ຫິ້ວ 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 ມາຢືນ ຢືນກ່ອນ ຢືນຖ່າຍຮູບເລີຍເນາະ. ຢືນຖ່າຍຮູບ ຢືນຖ່າຍຮູບ ແນມກ້ອງເດີ. ຢືນໂລດ ຊຸມເຈົ້າ ຢືນໂລດລູກ ກະຍຶງເລີຍ. ເນາະ ໂອ້ຍ ມາຊ່ອຍກັນໄປເນາະລູກ ໄປ. ເມືອເດີ ບາດນີ້ເດີ ບໍ່ຕ້ອງ ບໍ່ຍ່າງຕໍ່ເດີ. ໂອ້ ຝົນພີ່ນ້ອງ ຊ່າງເປັນແທ້ ຫິມະຕົກ. ທາງນີ້ເອົາລົດ ຂີ່ລົດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລູກມາ ວາງ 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 ເອົາຂຶ້ນເລີຍ ເອົາຂຶ້ນເລີຍລູກ. ອ້າວ ເອົາ ນະ ອຶບ ອັນນີ້ມັນເຜົາເພິ່ນປູກເອງເນາະ. ໂອ້ ແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປູກເອງ. ເຕັມຫຼັງລົດບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ປຶບ ເນາະ ປຶບ ໂອ້ຍ ເນາະ. ເອົ້າ ຊິເມືອເລີຍບໍ່ບາດນີ້? ບໍ່ມີຫຍັງໃຫ້ລະບ່າວບໍ່? ບໍ່ມີເນາະ. ໄມ້ຄົງໄມ້ຄານຂໍບໍ່ໄດ້ບໍ່? ຮະ ນີ້ໄມ້ຄານນ້ອຍໆນີ້ໄດ້ບໍ່? ໃຜຢາກໄດ້ເດ້? ຮະ ໃຫ້ ເອົາໃຫ້ບໍ່? ໂດຍ ເອົ້າ ແມ່ຊິເມືອເຮັດໃໝ່ບໍ່? ຊິເອົາຫຍັງສະຫາບ? ເອົາໃຫ້ລະບ່າວແລ້ວ ບໍ່ມີແນວຫາບເດ້. ເອົາໃຫ້ບໍ່? ໃຫ້ ມັນຫາບ ຫາບນ້ຳ ຫາບນ້ຳໄດ້ບໍ່ນີ້? ໂດຍ ໂອ້ຍ ຊ່ອງຊິນ້ອຍ ຊ່ອງຊິຫັກ ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເອົາໃຫ້ໂຕໂລດ ເອົາໄວ້ຫາບຂາຍມື້ໜ້າເດີ. ໂດຍ ໄປເມືອບາດນີ້ ຝົນຕົກແລ້ວເນາະ. ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍກ້ອງແດ່. ສູ້ໆເດີ. ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ ເບິດເທົ່າໃດເນາະ? ເມື່ອກີ້ນີ້ໃຫ້ອັນ FC ບວກເອົາແລ້ວກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ. ເທົ່າທີ່ເຫັນຫົວໃຫຍ່ໆນີ້ຄື 100,000 200,000 ເນາະ ປະມານ 400,000. ປາດໂທ້ ຕາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍແລ້ວແຕ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ ຖ້າຜູ້ເບິ່ງຜູ້ຊົມໃຫ້ກຳລັງແຮງໃຈເນາະ ບ່າວຈັນ ບໍ່ມີກະຊິຊ່ອຍນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າໃຫ້ຕົວເອງລ່ຳລວຍນີ້ ຄືຊິຊ່ອຍຄົນບໍ່ໄດ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈົນແຕ່ດ້ວຍນ້ຳໃຈກັນແລະກັນເນາະ. ອົດບໍ່ໄດ້ ເຫັນເພິ່ນຫາບມາແລ້ວກະຊິຊື້ລ້ຳຖົງລ້ຳໃດ ກະຢ້ານເພິ່ນນ້ອຍໃຈເນາະ. ຜູ້ໃດຜູ້ໜຶ່ງຈຳເປັນໄດ້ເໝົາໄປເລີຍ ມື້ກີ້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. 400,000 ກະປະມານ 700-800 ເນາະ 700 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະ ໂອ້ ເອົາ ຈັ່ງໃດກະນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖ້າເຫັນຄລິບນີ້ມີສາລະ ແລະ ໜ້າສະໜັບສະໜູນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ, ບ່າວຈັນຂໍຄົນລະໜຶ່ງຄອມເມັນ ໜຶ່ງໄລ້ ໜຶ່ງແຊ ໜຶ່ງກຳລັງໃຈເດີ ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ, ເພື່ອໃຫ້ ບ່າວຈັນມີກຳລັງແຮງໃຈເຮັດຄລິບດີໆແບບນີ້ອີກຕໍ່ໄປເນາະ. ເອົາ ກະມື້ນີ້ເຮົາຂຶ້ນມາຊາຍແດນເນາະ ຫາ ເລາະເບິ່ງໝູ່ບ້ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກລ່ຳລໍທາງຊ່າງ ເພິ່ນປະເມີນໄມ້ປະເມີນຕອກໃຫ້ແລ້ວກັນ ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ຫາເລາະເບິ່ງ ທາງນີ້ຕື່ມ. ໂຄດອີ່ຫຼີເດ້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ, ຫວາດສຽວເນາະ ຫວາດສຽວຂະໜາດເລີຍ. ເອົາ ໄປ ພີ່ນ້ອງເນາະ, ພົບເຈີກັນໃໝ່ອີກຄລິບໜ້າ, ຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວຈັນໄວ້ ພີ່ນ້ອງ ຊິພົບຊິພໍ້ອີ່ຫຍັງແດ່ເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ຂອບຄຸນຂອບໃຈຫຼາຍໆ, ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆທີ່ເບິ່ງທີ່ຊົມຄລິບນີ້ຈົນຈົບ ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ. ຂອບພະຄຸນເດີເນາະ. ເອົາ ໄປແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.